Assalamualaikum, ade tun coa? Ada orang ke? Waalaikumsalam, masuk. Gero ne, yuk? Ini, cantiknya ini salon. Awak ni nak permak wajah macam ini Malaysia ni, aku mau muka cantik kena ada acara peresmian kenegaraan di Indonesia ini. Awak ni mau cantik kayak Siti Nurhaliza ini, kayak tirus ke? Bisa awak ni? Oh, lanang, nak tengok. Nam ni, kan, macam nam, ya. Nam, terkenal salon keme. Nam ngen udi terkenal. Mbak, maaf bae dio, uku ba coa ku nam do ngono ba baso ba, tiko coa ku nam Jang ba, uku nak Malaysia, TKW o ba, selalu udi mewah. Nak Malaysia ni, ringgit Malaysia. Oh, apa belek, apa belek, au. Uku bayar, jano gen bayar ngen ko yo. Oh, gen gila, dia makin lagi, ringgit. Macam aku mau gen. Macam ni ko awei o. Lah, peraturan salon keme, pilihan main, au, di padek mula. Ijai menikmati nam tidua lagi. Hanya marah ba. Refleksi, mai o. Ai, oke, salon dio nak tidua ba dio cucok. Uku cak lok paniga, apa nak agak gacang, ijai marah ba. Bang kileak, macam kileak o. Ade bedok nak kileak, pas teku. Di belek ni Malaysia. Awak ni susah lah yang ini nampak Indo Malaysia kayak gitu. Awak tu cakepnya, awak ni cantik ya, kayak Siti Nurhaliza. Awak ni perawatan lah, kayak gitu ke, tak repot amat kayak gitu buat muka yang cantik glowing ini. Emang cantik ke? Oh, siapa? Pisi dio o. Uku ba artis Malaysia, coa si artis. Karno Malaysia ba dah kenal uku ba. Aduh, do o Tengku o, cerito ku de ipe da Tengku Hari o, nak Bahari o. Ujar o si Gero, ke maksud buat lagi nyonya dio? Lah, uku lak bebedok o nak ulo muko dah. Oh, lak berias. Lah, uku lak berias, salah. Kalau lak berias kan ade sebab, mai, mai lah. Buat nilai-nilai, segala macam, ya, uku. Lah, awak Malaysia lah, jangan sentuh, ini perawatan ke muka ni cantik ni. Dah, apa ade gerutu, perawatan sini. Gerutu. Lah, awak ni bisa aja. Lagi masih saya kalau nak apa-apa, lah, pokok ne lak bagus, pokok harus bagus, harus perfect, harus. Oh, ya, selalu juga tu segera iso, ayo. Bang, ko yo. Wah. Mencokok, mencokok. Amen ko cenang atau ko. Woi, gimana, gimana? Lak perawatan. Uku lak bedok ku muko, uku lok tirus dio. Pakai shading o, kuni siap papan seluncur, nak macam jam lah dio baca bau ku. Alis yo gero, empuah ne coa. Coa lepas alis o ba, model pertahankan alis awan, karno nak kemena agama Islam coa boleh alis semuka awei udi kan? Karno mana nepau yo, gian yo ade nyomong. Nyemi do om plemen ko be. Alis masih empuah. Dalam posisi apa-apa yo. Posisi apa-apa yo, tetep rahang o harus niti. Yung harus mungil, bibir harus tipis. Posisi di atas rata-rata. Sanggul o kalau bisa ade meter. Biar yang noge yo juga, kata do mau. Mau no, mau jangan noge, baik kalau iya nih. Baik, ade awei o. Tadi salah awak ni, bicarakan awak yang bayar yo. Uku bayar tak yo, ringgit, jano Indonesia, jano rupiah. I bayar you tu pakai ringgit apa Malaysia, apa. Macam, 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 macam. Nah, dio. Coba bawa, pas dio ubat unu ko sini, ko balaang, dio pas sini kira. Wow, woi. Wah, kalau kita tu cukup je, yo. Lah, uku ba pramugari di Malaysia, masih promen itu. Oi, oi, bim lo, oi. Lau. Sampai berguna, ade masih dio kena jom. Alis sebelah pas. Coa, emang apa? Kiri kanan ni ba pas. Lah, gero ba kiri kanan? Kalau nong ade om nak alis belak lagi. Awal dio belak lagi. Ade salon ne model terkenal. Bayar. Terkenal sesi keme yo. Jangan sombong lah, you tu pakai. Diam, diam. Masih pakai ade baso-baso do o. Weh, baso Arab, baso. Uku ba coa ku nam ba, uku ba mai Malaysia ba telau bulen o. Oh, ijai o. Karno ku pemaji. Telau bulen kalau mai Malaysia, lah, keme coa bi baso Jang. Coa ku benar-benar nam Jang, nak Malaysia uku baso nak baso Malaysia. Oh, cak mana awak ke gitu, makcik? Tak ada lah bondan kayak you kayak gitu, bondan tayuk dah. Mau tak tayuk, bondan-bondan bae dah. Coa ku namen saya, uku coa ku tau. Uku tak tau gitu. Tapi ko kalau ku ganti, padeak kelembut tangen nu, mau ke mana? Lah, keme perawatan ni, mana ko bapak gerutuk, ade perawatan, gero bapak gerutuk sih. Mani di Indonesia bi lembut tangen lagi? Kalau mbak mani o. Kalau uku lembut ni dengan pegi, awak jadi cewek nak tangen nu, bang. Lah, masih ade sak elok ko ba. Lah, awak ni cantik ke? Jangan sampai ya, ai, tidak cantik, kerana ada acara peresmian hari ini. Itu temu tengku hari itu, kena tengku. Siapa pa hari o? Lah, tengku rajo-rajo o. Rajo-rajo o Malaysia, rajo mai ba. Alah, gila, ko ni mana, tuan. Lagi, bang, ade ku padeak ne. Gi si pernah unu, atau minta uku, atau sempulit, uku rogo baso uku abel o. Iso uku, bang, ino nanya, penasaran ni si yo. Kalau uku ade belek-belek 2 bulen nak lem Malaysia, gitu ya. Lah, wah, mako ne uku coa ku nam baso Jang ba, baso Melaya, baso kutak Malaysia yo, nah kan, kene belanjo kan tak pakai rupiah kan, ringgit tu macam itu. Anyo, banyak lah orang ngomong, ai cantik ke, kalau tu ada tu bodi ku keker, ada tu bodi ku semok, wih, dah. Kun dah yung nama macung, nama kalau do berikok yung nama. Tun Malaysia boga madeak ku ba, wei, dah nak bedak. Lah, baik sesiko. Saya ingat tun Bangladesh kemrupuk memunuak dirai. Saya ingat uku, ya Allah, wei, mako uku coa ku lok madeak ke nam coa, uku moi unu, peresmian pabrik na yo, pabrik unu. Pabrik unu, ku nak wajah glowing. Si ba pabrik unu, o na, mabel lipstik o na, rap do o, ade ku nak uku ijai model ne, bilai yo uku ijai model ne. Adeak ne, "Ko harus cantik-cantik, salon ternama." Padeak ne ko salon ternama. Awak curiga ni kalau ku namen ne, uku kan Malaysia kan make up artis ku dewek. Uku ba model, uku kalau iyo kan, tun Malaysia kan, coa si mandek. Lah, si beda penama, beda seni. Kan samo luyen. Ba keme ba, keme nak Lebong yo ba, wai. Ite iso nak luar negeri. Ko pecak ko belek kuni luar negeri ko meragukan keme nak Lebong yo. Wei, sesabar ko, kileak ko be. Mako keceli, ijai ba peraturan bos dio. Keceli be premium si dok be la'ang. Oh, model udi ko. Oi, mako maham minggu dah. Sebenarnya awak salut di Malaysia ya. Itu awak tu ngerasa kalau di. Bila ku pe ade o nu yo, ade abang bibir nu. Kalau main over itu tuh, kalau main over itu kayak kalau main over kan. Lah si bebaso nak diem di sono. Kalau mak jugul dulu. Oh, mako unu tidak tau itu perawat unu operasi dio, mak lilik dio, maksudnya pacok nu. Kalau be. Operasi mai Thailand ni, o na ko lok Thailand. Lok coa operasi Thailand, kiro-kiro mani? Lok pakai bulau matai? Lok. Lok makai bulau matai nyo, wei. Lah, nyo pun senang baik. Tapi mak mangga bulau matai o, anu, amen modern lah, itu baik kalau be kiro-kiro yo. Nak bulau matai, coa si laang pe, nak bulau matai. Si perawatan o 12 juta ba sehelai lah bulau matai ku. Coa si seringnya udi yo, pasang bulau matai, bulau matai jano gen, umur ribau, nak uku kalau uku, saya ingat pe ko, mak. Bang, bulau matai. Uku kalau mana coa ku, kuat nu ba, api gen ne? Siti o, Siti PA o, kuat nu, kan si madeak ne kuat nu, dah nu. Tidak, uku mau produk nak dio ba ko, dio balak, dio beda. Dio bu nu yo, karo tenang. Uku ade sandul khatulistiwa o, dio dah tepe aja nah. Kalau dio natural kan, glowing kan. Natural, ha. Cubo kileak awei, kileak o ya. Mau ke mana ba gerak, ba, mako keceli. Lah, pegong ba perawatan coa si nam tepek sembarangan. O di pakai barang-barang. Dio barang nu unu steril coa, dio bermerek yo nu coa? Steril, lama kalau ada kalau gerak di Malaysia, awak tu pakai Chanel kah, Office ke, apa itu, merek produknya yang ini, ya. Lah, kan dah, ha. Do gero, gero gi laki tun, tene maki kulo, ha, nah baik si ko. Unu, keme nak Malaysia ba. Kileak, uku lah lamo do'o, kileak. Uku lah lamo jo ko piyo, uku lamo sekolah, siswa, dulu be, keceli be, de do'o, lok keceli be. Oke, iya dah, o, Buliak, bang, menceli dah bi sudo dah, wei, bi sudo do make up dah. Bong salik, tek salik, kemliak. Oh, woi. Iya. Ge pa, jano gen model yo? Lai mak. Jok apa udah aja, wai yo. Lah, ijai baik o kumu. Lai mak. Nanggung ko yo aja. Karo ke belum, coa ku namen ade, wak ne acara lok mulai 2 menit igai, karo ke belum ade. Ati perjalanan, ati mobil segala macam. Lai mak, ke benang-benang, woi. Ge salon yo. Api si semua daun na. Woi, cigai ku namen na. Woi, karo ku coa ku lok tau. Ku coa ku lok, kileak be kileak masalah bayar. Coa ku bayar, woi.